سرحالی، گوانک، کلوہ یا سوتے الہان، مند ءَ بگر داں بل نگور، پلیں بلیدہ یا کیلکور، بالگتر گوں پنجگور ءَ، گورکوپ ءَ تا شادی کور۔ پسنی ءَ چہ اورماڑ ءَ، دشت منی، کڈان منی، کوہ زیدیں کوہک ءَ شمئے برمشے توار۔ مراگش شنگ و تالان، برمش۔ جارچین قدیر واحد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ریڈیو پاکستان تربت ءِ توار مراگش شنگ و تالان انت۔ برمش، برمش چہ ریڈیو پاکستان تربت ءَ چہ میڈیم ویو 981 کلو ہرٹز ءِ ہواری ءَ ایف ایم بینڈ 90 ٹک سے صفر ءِ سرا شنگ و تالان انت۔ مرچی اسلامی ماہ جمادی الاول ءِ 16، 1443 ہجری انت و دسمبر ءِ ماہ ءِ مروچی 21 تاریخ انت، 2021 ءِ سال۔ مہرداراں، اے دیوان ءِ توکا ما یک بنگپے ایر کنیں و یک جستے ہم ایر کنیں۔ یکے ءَ را ما گوشاں سرم ساد، اے چی اے؟ سرم ساد کجام ساد ءَ را گوشگ بیتیں؟ اے مئے مروچیگیں جستے۔ ایشی ءَ را پٹ و لوٹ بکنیں، بیارت مارا بگوشے گوں سرم ساد ءَ کہ سرم ساد پہ چی ءَ کارمرز بیتیں و چونیں چیزے۔ و ما جہد کنیں کہ شمارا ہم وشنود بکنیں، بلے ما بندات ءَ وتی گلیں گوشداروکاں ہم اے گپ ءِ جست ءَ گریں کہ ریڈیو ءِ توار شمئے ہند و دمگاں چون پیداکیں، آئی ءِ ریسپشن چون ایں، پرچے کہ ما ریکارڈنگ ءَ ہردیں کہ جنیں، گڑا ادا چہ ما لیول ءَ ڈاؤن کنیں، پدا دومی نیمگ ءَ چہ ما لیول ءَ برز کنیں، دانکہ شریں و جوانیں رنگے ءَ بیتیں، زیک کہ شما مارا ہال داتگ ءَ زی مئے ریسپشن شر بوتا و شریں وڑے ءَ شمئے گوشانی ند بوتا۔ اے دیوان پہ شما سمبھینتگ و ہڈ داتگ جلیل احمد بلوچ ءَ و گوانکی موجانی سرا مئے توار ءَ مئے مروچیگیں پینل آپریٹر گور انت خالد سہیل بلوچ و گوں ما انجینئرنگ مینیجر نصرت اللہ بلوچ انت و ہمے رنگ و ہمے داب ءَ مزنیں شنگکاری ءَ پزیر کریم نودیزی پینل آپریٹنگ کنگ ءَ، اودا ڈپٹی کنٹرولر ابرار حسین دورازئی و سرجمیں پروگرامانی نگرانی حمید شاکر بلوچ ئیگ انت۔ ما کائیں بنگپے ءِ سرا کہ مکن پرائی ءَ کہ کنت پرتو۔ جی ہو، گوشنت کہ نیکی ءَ بونے نیست۔ کسے کہ نیکی کنت، مدام پدرد بیت، چیا کہ دست ءَ ستر چرپ بکنے و دپ ءَ بدیے، گڑگ بیت۔ ایش زندگی ءِ پدراہیں حقیقتاں چہ، راستیں حقیقتاں چہ یکے۔ علی ابن ابو طالب ءَ را حال اش دات کہ فلان مردم ترا سک ایر جنت و بد گوشیت۔ آ حیران بوت و گوشتی کہ من و پرائی ءَ ہچ نیکی نہ کتہ، آ پرچا من ءَ بد گوشیت؟ باز براں دل ءَ کئیت کہ بدی تامدار تر انت، زیباتر انت۔ بادشاہے کہ ظالم انت، لائق و نامدار انت، کسے ہم آئی ءَ را ہچ نہ گوشیت، کس سر ءَ چست کت نہ کنت۔ سردارے کہ مالدارے کہ دست ءَ پہ کسے ءَ مہ شہاریت، کسے ءِ دولت پد پشت نہ کنت۔ گوشنت کہ اگاں وازمندگی ءِ طلب ءَ پورہ بہ کن ئے، بزاں پہ وتارا دژمنے گیش کن ئے۔ و اے عاقلاں گوشتہ کہ نیکی بکن و آئی ءَ را بے حال بکن۔ یا نیکی ہما انت کہ بزاں دریا ءَ دور داتہ و کپتگ و گار انت۔ انگریز گوشاں اگاں نیکی کت گڑا داد و دہش کت، اگاں آ مردم کہ سہی بوت بزاں دژمن گیش بوت۔ اگاں دادے دئے انچو بدئے کہ راستیں دستے کہ دنت گڑا چپیں دست ہم سہی مہ بیت۔ آ مردم ہچبر مزانت کہ کیا گوں آئی ءَ چونیں شری ئے کتگ۔ بنی آدم ہچبر وازمندگی نہ سگیت۔ وار و بزگ وڑے نہ وڑے ءَ نفرت و بدبری ءِ ساہگ ءَ رودیت و کسے کہ آئی ءِ مدت و کمک ءَ کنت، بلکنا دپ ءَ ہما دمان ءَ پرائی ءَ منت و واری ءَ درشان بہ کنت، بلے آئی ءِ منت و واری منتے نہ، بلکنا انچیں نفرتی ءِ بنگیج ءَ کنت کہ آئی ءِ ابتدا و انتہا ایش انت کہ آ پرچا وازمند و من پرچا وازمندگاں؟ چیا کہ آ وتی درماندگی و نزوری ءِ منگ ءَ ہچبر تیار نہ بیت۔ اور آئی ءِ دل ءَ آئی ءِ واری ءُ دومی ءِ سیری ءِ سوب آ نہ اِنت کہ گندگ ءَ کاینت، بلکنا آ پمیشکا وار ءُ عذاب اِنت کہ دومی سیر اِنت۔ چوشیں پگری ءِ داروک یا چوشیں پگری ءِ داروکیں مردم پہ دومی ءَ کسے نفرت ءُ بدبری ءَ را یک پرمانائیں توانائی یے دنت کہ آ مدام آئی ءَ لچیت۔ آ ہر وہد ءَ لوٹی کہ پرچا دومی مردم سیر اِنت۔ مہرداراں، ما جہد کنیں کہ مئے بانکیں سنگینیں گوہارے ءَ یک لوٹے کتگ ءُ لک ءُ بیستی، اے لڑے لاڑے لڑے گوں لک ءُ بیستی کوش گپتا ءُ سراج جانی پادے داتا۔ بہرحال، اے وشیں زیبداریں پربند کہ است ما جہد کت کہ مرچی بیارنے وتی پوتینک ءَ ایرے بکنیں، دانکہ شمئے پسند ءُ لوٹ پورا بباں، گڑا رخسار بی بی ءِ نام ءَ کہ آ لوٹ کتگ اتی ءُ گڑا ندریں مئے بانکیں گوہار رخسار تئی نام ءَ ءُ کلیں گوشداروکانی نام ءَ ءُ خاص کر تئی نام ءَ ءُ ندریں گوشدارے اے جوانیں پربند ءَ۔ لاڈو لڑے گو، جے دانی دانی دلے گو، لکو بستی جوڑائی گو۔ گوشنت کہ یک رندے یک پیریں زالبولے آئی ءِ چم نزور بوان بوتاں۔ گڑا آ وتی پیری ءِ سبب ءَ وتی چماں کور بوگ ءِ نیلگ ءِ ہاترا آ پہ علاج ءَ یک حکیمے ءِ گورا شت۔ گڑا حکیم ءَ گوشت کہ حکیم جی، منی تو چم ءِ کوری ءِ علاج بکن، بلے برائے مہربانی منی چمانی علاج ءَ شریں وڑے ءَ بکن، چو مہ بی کہ من کور بباں۔ اگاں من کہ کوری کہ شر بوان بہ بی، تو ہرچی بلوٹ ئے، اللہ ءِ گنج، من ترا دیاں، منی کرا مال مچ۔ گڑا اگاں تو گندے ہردیں کہ منی چم علاج نہ کتاں، منی چمانی کوری نہ شت، گڑا بزاں کہ من ترا کلدارے ہم پیش نہ داراں۔ حکیم ءَ شرط ءَ را منت۔ حکیم پہ آئی ءِ لوگ ءَ شت ہمک روچ کہ ما آئی ءَ را علاج کناں۔ گڑا آئی چم ئے ششتاں، آئی چم ءَ دارو ءُ درمان کتاں۔ ہمک روچ وتی عادت ءَ چہ مجبور ءَ یک نہ یک چیزے چہ ہمے پیریں بلک ءِ لوگ ءَ چہ دزتی، آئی ءَ آورت وتی کرا۔ گڑا ہمے وڑا اے وڑ بوت، بوت، بوت تاں کہ آئی ءِ چم شر بوتاں۔ گوشی، نوں تئی چم شر آں، ڈاکٹر ءَ گوشت، بزاں حکیم ءَ گوشت کہ نوں منی مز ءَ بدے۔ گڑا ایشی ءَ گوشت کہ چونیں مز؟ تو منی لوگ ءَ و ہرچی بوتہ برتگ ءَ، نوں منا مزے و نیست۔ گڑا ایشی ءَ شو قاضی ءِ کرا رپورٹ کت، پیرزال ءَ حکیم ءَ۔ گڑا حکیم کہ شو قاضی ءِ کرا رپورٹ کنگ ءَ، قاضی ایشی ءَ منا اے وڑ گوشتہ، گوشی، بالکل ما گوشتہ، ما معاہدہ کتہ، بلے منی چیز کسے آئی ءَ برتگ ءَ۔ نوں ایشی ءَ چہ مارا ہمے حاصل بیت کہ ما مجبوری ءَ کسی ناجائزیں فائدہ ءَ چست مہ کناں۔ چونکہ مئے مرچی بنگپ ءُ سرحال ہم ہمیش انت کہ مکن پرائی ءَ کہ کنت پہ۔ ٹیلیفونے اتکگ ات، بلے ٹیلیفون ڈراپ بوت ءُ دگہ ٹیلیفونے مئے دومی نیمگ ءَ اتکگ، آئی ءَ را وارگیجیں۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، انور بلوچ ایرونک ءَ گپ ءَ۔ جی، جی، انور جان، وش اتکے۔ چونیں توار مرچی شمئے کرا؟ توار شر ماشاءاللہ برابر ءُ صاف انت۔ صاف و سلہ، انشاءاللہ۔ ما جہد کنیں۔ و نوکیں سالا کمکے بدلی و تبدیلی ہم کاریں، یک وشیں حالے بی ترا دیں۔ جی، سر، انچو وشیں، وشیں حال بدے، بلے جی، جی، نوکیں سالا منی پروگرام ہفتگے توکا سے و باں۔ تئی پروگرام؟ جی، جمعہ۔ باز وشیں گپے، سر۔ جمعہ۔ نہ، نہ، تہنا، تہنا جمعہ ءِ روچ ما پروگرام کنیں، و ہفتہ ءِ روچ پروگرام کنیں، اتوار ءِ روچ پروگرام کنیں، باقی روچ ما پروگرام نہ کنیں۔ اے چونیں گپے؟ گڑا وشیں حالے آ۔ تب دوست نہ بوت؟ نہ، چار روچ ما دگہ نوکیں مردم کاریں نا۔ نوکیں مردم چی کنیں، ما کوہنگ باں۔ نوں بچار برے برے تام ہم ترا بدل کنگی ایں، چونکہ ہمک روچ گوشت وش نہ، ہمک روچ سبزی ہم وش نہ۔ خیر، بلائی ءَ بگر ایشی ءَ بزور ایشی ءَ کہ ما مرچی گپ جنگا ایں کہ مکن پر آئی ءَ کہ کنت پر تو، تو چے گوشے؟ جی سر، ما اگہ بچاریں مطلب روئے زمین ءِ سرا دو قسم ءِ انسان است۔ بلے۔ یکے ایشی کہ اگاں نیکی یکے گوما کنت، آئی مزہ ہمے انسان ءَ چہ لوٹی۔ دومی مردم آ کہ یکے گوں نیکی کا آئی مزہ چہ رب ءَ لوٹی۔ بالکل صحیح گوشے۔ او تو کہ نیکی ءِ مزہ چہ انسان ءَ لوٹے، تئی نیکی ہمدا چہ گار ءُ گور بیت۔ نو تو کہ ہما نیکی ءِ مزہ چہ رب ءَ لوٹے، آ عرش ءَ لوٹے، مطلب آ نیکی چہ ہستیں دنیا ہستی، آ نیکی ترا دومی دنیا ہم کار کن۔ بالکل صحیح گوشے، صحیح گوشے۔ مردم نیکی ءَ چہ رب ءَ بلوٹی۔ جی، ابل رب ءَ بلوٹی تو انچیں مردمے کہ مطلب تو کاریا کائے، مجبوریں انسانے، تو ای دل ءَ تو اے مہ سوچ کہ آ لازم منی کارا بے یا کہ ہمے کار ءَ منا مزدا بداں۔ جی۔ اے ذہن ءَ تو اے مہ سوچ، بس ہمے کار ءَ بکن کہ من ایشی مدد ءَ کنگا باند روچ پاکیں رب انچیں مطلب مصیبت ءِ وقت انچیں مردمے منی مدد ءِ واسطہ ہم دیم داں۔ بالکل صحیح گوشگا ئے۔ لک منت وار آں کہ گوں ما ہمراہداری کنگے ءُ جوانیں گپانی۔ او سرم ساد کجا ساد ایں؟ اے پہ چیا کارمرز بی؟ سرم، سرم؟ سرم ساد۔ ایشی ءَ نہ زاناں سر، اگر ہرکس زانت آئی گوں متفق کنی پدا۔ اچھا۔ اے و لوجک اے کہ ہر کس زان ما آئی گو متفق ہوں۔ شیماز زانے نہ زانے، شیماز چیے؟ ہاں، شیماز ہمیشہ کہ چاہے تو کرا دیا۔ ہاں، اے و سادے نا انچو بوگا۔ لک منت وار آں کہ گوما ہمراہداری کنے کہ دیوانے تا، باز سلامت باتے سر، سلامت وش دل باتے۔ باتے، وش دل باتے۔ دگہ ٹیلیفونی گوما جوڑی تا چارنے کئے چک کجا چہ۔ جی، شمئے لائن ڈراپ بوت او جہد بکنے کہ شما مارا ٹیلیفون کنے و کمکے انتظار ہم بکنے گو۔ شما ٹیلیفون ہم جنے، بلے پس شما انتظار نہ کنے، گڑا چو نہ وشیں۔ یک دگہ ٹیلیفونی آوار گیجیں، پذیر کریم نودزی کہ مارا چہ مزنی شنکاریا ٹیلیفون کنگا۔ جی، وش دل باتے جگر۔ السلام علیکم قدیر جان۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو ڈاڈے؟ شکر ایں سر، شکر ایں۔ تو تکے مئے نامکے خالد بلوچ، باز سلام برسی، خالد سہیلا۔ جی، جی، خالد گوشی، وعلیکم السلام۔ تو ہم سلامت باتے۔ ما تئی انتظارا ایں، ما تئی ودارا ایں کہ تو کدی بیائے، ما ترا بگندیں۔ اچھا، اودا ما کایاں سر۔ جی، اللہ کرے۔ گندگ باں، گندگ باں، ضرور گندگ باں۔ اللہ ترا جوانیں عمرے بدا، ما دعا کنیں، مئے شما ہستی ئے۔ بلے ما سک پیر مباتوں۔ سک پیر مباتے، 200 سالے بباتے۔ جی، جی۔ پدا برے مردم خدمت کن نہ کن، ایشکا ذلیل بی۔ نہ، نہ، بالکل ضرور۔ بچار گوشن کہ پت و مات ہما ہستی ایں، چوک بایدیں آئی خدمت بکا کہ آہاں جنجالی پر آہاں کسیں کشتا۔ سیاہ دلی گوازینتا۔ پوریں زندمان، انو تو پہ کیا سیاہ دل ئے؟ تو وتی نوکری سرا ئے، تو ترا وش نہ بی صحب سرا 5 بجے پاد آہگ و پدا بیگہ ئے یا شپے آہگ۔ یقیناً ترا ہمیں چوکانی واسطہ ترا لاپے والینگے واسطہ کہ استیں تو روے وتی نوکری سرا۔ انچوش ئے نا؟ ضرور سر، ضرور۔ جی، جی۔ تو سر ہلکا بون گپا پوریں چی ئے کہ مرچی؟ مکن پر آئی ءَ، مکن پر آئی ءَ کہ کنت پر تو، منا اندگے مردم جوستو کنا تو سمجھا کہ بلے تو کم از کم منا جوست مکن کہ مرچی بون گپ چی ئے؟ نہ، نہ، من چہ نیکی بیتا مراد پر ایشی ہمیش ئے۔ مکن پر آئی کہ کنت پر تو، یکی یعنی تئی واسا حرابی سوچی، آئی واسا شری بکا۔ اچھا، قدیر جان سے گپ گوشن کہ ماشاءاللہ مئے آواز دور دراز روان، بازیں مردم گوش دارگا ایں۔ انوگیں دور زبان انچیش ہر کس تئی وت بداری نا۔ ٹھیک ہے۔ انوشی کہ من فکر یک گپ کہ تو دیوانا سب گپ کنے۔ تو کہ سب گپ کنے، ناراضی بی، دعوا بی، یا پر بی، ہما سنگتانے تا ناراضگی بی۔ تو گپ چہ وتی زبان کہ دارے، تئی دیما یعنی گپ تئی ٹرانسفر نہ بی، وتی زبان او چی گوں کا۔ انو نیکی ہما چیز تو اگر کسے واسا نیکی کو، ما قدیر واحد واسا نیکی کو، من پدا اے امید مداری کہ قدیر واحد پہ من نیکی کا، من پدا اسی خالد سہیل من واسا، یعنی قدیر نیکی بدلا من خالد سہیل نے وچ برسی۔ جی ہاں، جی ہاں۔ بالکل ترا رسی، لازم ترا رسی۔ جی ہاں۔ نہ، بالکل۔ بالکل رسی، نہ روڈ سرا کسے سائیکل پنچرے کہ ٹیل کرتا، من نو ایشی ءَ رسن خدمت کنا ایشی ٹیل دے، من پدا ایشی امید مداری پدا منی نیکی نے بدلا تو بکن، نہ اللہ پاک اسی تو چہ سکو تو بیال بو۔ جی ہاں۔ اسی وتی بگی من تئی واسطہ آٹومیٹک یک مردم تئی کرا نازل کئی نو کاری کہ بلوچی پذیر کریم منی مدد کن دیکھاں کہ شیئر بالکل۔ بالکل، باز جوان، باز جوان۔ سرمساد کجام سادا گوشاں پذیر جان؟ سرمساد سر چو ما کوہی مردمیں من تو دگہ نا۔ من تو دگہ نے، ما والے بزانے نے۔ ہاں۔ جی، جی۔ سرمساد ہوتے سر جی۔ گوکے، گوکے اچیں پودا سرگ ایسا جیتا ایشیا کنٹرول ءَ گوشں۔ پدا ما سادے بندن تہ ہمے گوکا ایں، ہمے سرگ گورے دیما۔ ہمے ایکتا ایں، لوٹیں۔ جی، جی، من نزانی برے ہمیشی گئی نا، چارن نے۔ من تو مدن اور کے، مردم ایشا بھل دگہ نی بزانے، بالکل۔ گوکے اچیں دلوتی سامانے۔ گوکی سامانے، دلوتی سامانے۔ لگ بئے نا دوار۔ پذیر جان، سلامت باتے، زندہ دلے مردمے۔ سر، اور سلام ہم سر کو سر۔ جی، جی، برے سلام، ہاں۔ سر آصف مرادا سلام بدے، انور ردونکیا، شیرین گلا، شیرین قادرا، خالد سہیل بڈے و بغلی شاعری بلوچ تربتی ہمیشا سلام بدے کہ لرتی مقام مستری جی، جی۔ سرور ہمیش بنتر تک دم دے باں۔ اچھا۔ دے ہمرا کوئٹہ جی، اور جی۔ خیر جان باکری گانا منی سجیں گلیں گوجار خاص کر مستری سرور نام سر ندری کو۔ مرچی، مرچی دگہ نوکے نے من ندر کنے نصیرے۔ چے گوشے؟ نصیر جی؟ ہاں، ہاں۔ نا سر، تئی گپ پدا نہ کنگ نہ بار چے جی، جی، سلامت باتے جگر، جی، سلامت باتے، آ کہ گوں ما ہمراہداری کنگے لک منت وار۔ یک ٹیلیفون آوار گیجیں پدا، پدا رویں سوتے نیمگا۔ کم ریڈیو دور بکن۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی، جی، کئے چہ کجا چی گوں ما ہمراہداری کنگے؟ عبدالواحد چہ مندرا جی۔ عبدالواحد، نو چونے ماہیگے نیاد کمکے جہلا گپتا ان نا؟ ماہی نیاد، ہو۔ ہاں، پیسرا وہ لجر ءِ سیر ءَ 150 کلدار ءَ، لجر ءِ کاشک ءِ۔ 150۔ 150۔ ہر کسی دام بے با گنجا۔ چے گوشے تو؟ مئے کرا ہے، داد و انچو نہیں۔ ہاں، گو انچو نہیں، ہاں، گو 60 کلداریں، 50 کلداریں۔ ہاں۔ ہمے ڈولیں نا۔ ہاں۔ جی، جی۔ چے گوشگ لوٹے بون گپے سرا؟ اور نیکی کنا شر، چیزیں نیکی بکن، نیکی مت سوداگار مبی، نیکی بدل کنا لازم بوتنا وتی رسی۔ جی، جی، بالکل صحیح۔ سر، سرمساد، پذیر کریم ءَ گوشت، ہمیشہ گوک، یعنی کہ سرے بندنت ءَ، ٹھیک، ساد ءَ۔ ٹھیک ہے، پاردوم چی ءَ گوشاں؟ پاردوم۔ چی؟ پاردوم، پاردوم۔ پاردوم؟ ہاں، پاردوم، پاردوم۔ ایشی ء نزانی بگو۔ ساربانی چیزے۔ گل محمد ساربانی المی ء زان، بلے گل محمد ساربانی نمبر بہ لگی۔ جی، لک منت وار آ کہ گوں ہمراہداری کنگے، وتی چاگرد و وتی کش و گور ء مہلوک ء حیالداری ء بکن، وش دل و وش نام بات۔ منت وار آ کہ گوں ہمراہداری کنگے، لک منت۔ یک ٹیلیفونی انگت آوار گیجیں۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی واجل۔ واجل تو گار بوتگے، کجانگ بوتگے، گندگ نہ بوتگے، چے کتا بیتا؟ ما شادی کورا بوتگوں نی ادا کیٹک کشتا۔ اچھا، کیٹک کشتا، گوشی شادی کورا یک ماہیگی بپچ، یکی چولا کن دو درکے، راستی نا؟ جی، واجہ، اے وقت و زمانگی کہاوت تو ہما چے گوشنت، بتلے بوتا کہ مہلوکا چہ پسنی ء ماہی جتا دیم پہ کیچ ء پنجگور ء شتا۔ آہاں۔ گژن و واری ء دور بوتا، گڑا شوانگی ء بزگی ء ماہی پگتا چہ ساربانی ء کرتا چولا نا۔ بلے، بلے۔ گرماگ بوتا، سبر ء کہورے ء کلیڑے لگوشتا کپتا چلتا، یکے لوجر جا دو پکتا۔ ایشی گشت کہ اوڑے شادی کور ماس و پسی یکے ہاں۔ آسا کن دو درکے۔ آ بزاں گری کڑولے ورگا۔ گری کلیڑے وارتا گوں بزگاں۔ اے چی کلیڑے؟ کلیڑے گوشے شما؟ ما کلیڑ گوشاں، پوریں بلوچی ء چون آئی ء باگاڑ گوشاں۔ ہاں، باگاڑ گوشاں، گری باگاڑ۔ گری کڑول، گری باگاڑ، گری کلوڑ۔ بہرحال، نام علاقہ ء گوشنت۔ ہمیش یار، یلہ ئے دے نوں۔ دلا بد کا۔ جی، لال دیدار مارا باز وشی بی کہ شما دیرو دیرو زیران بلے کائے مارا بے یال نہ کتا۔ بگوش کہ مکم پرائی کہ کنت پر تو، تو چی گوشے بارا؟ واجہ انو آ وقت نہیں۔ ہاں۔ انو تر پیش کانڈ۔ اچھا۔ کونڈ کو دے۔ انو خیرا چشیں برداشت نہیں۔ بچہ کپتگ دوشام ماتے نہ جانا، دل تو کو گپ گپ کنے۔ بالکل انو برداشت تب چونا ہم نازرک انت۔ اگر تو یکی را بگوش وتی پرپٹا گیشتر کن، گڑا آئی زہر گرگ و بد برگ کنچائیں گپے بی۔ چے گوشے تو؟ انو انچو تبش نازرکاں و انتہائی زیادہ مہلوک درہیں نانی گونڈویں چکی بہ بی، آ مسترین احترام نہ کن۔ شمس زانے چونو کن؟ شمس سارگ نہ تو شامات کی جا شیطانی کو ترا تو کجاں؟ ارے عربی۔ ہاں؟ عرب بدو ہمیں وڑا وشی۔ اے نئی قدیری چکیں، اے شیطانی بلے آؤ۔ نہ قدیری و چکیں، جی، اللہ جی۔ سلامت کا مشین بدو قوم ہمیں وڑا تو گا ہمارے لے کے جنگے پادا ترا توک ہاں، چو ریپیٹ ء، ما ایشی تئی تیر نہ گڈا، تئی میگزین ہلاس نہ وا دپے۔ بلے خیر، چک پولاں چو مہ بیت کہ آگی بوراں اور چک ناسرپدی ہم کناں۔ ونو نے وجہ سرپدی ناسرپدی کناں، نوں گونڈوان چے گوشے؟ گونڈوان چے گوشے؟ جنابی سرم ساد ء بارا تو مارا گوشت کنے چیے؟ سرم ساد واجہ ہمے سرئیگ انت، اشترا را بھی سرائے دینتے اور گوکا را بھی سرائے دینتے۔ اچھا، پاردوم چی اے؟ پاردوم تئی راست ء پشت انت کہ جو لٹک ء چیرا جننتے و بندنتے۔ اچھا، پاکڑو، پاکڑا چی اے؟ پاکڑو ہما چی گوشنتے باشا، ہمے تحت انت جو وقت ء مہلوک کہ سوار بوتا، بیا ہمے آتکگاں کیچ ئیگا۔ کجابا چیا را گوشن؟ کجابا ہمے تحت ء ڈیزائن ہے کہ چار کونا والا، ارشا کجابا۔ کتب چیا را گوشن؟ علم بو عالم بس، صادق بس چی؟ کتب، کتب۔ کتب و راست ء گوشاں، یکے پشت ء بی، یکے دیم ء، یکے دیم ء کتب، یکے پشت ء، دوئیں کہ یک جاگہ باں راست ء گوشاں۔ ہیت چیا گوشاں؟ ہیت، ہیت چیا گوشاں؟ قید؟ ہیت، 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 ہیت۔ قید، قدیر جان منی دیما نہ اوستا، قید ہما کہ پادانی بنداں یلہ دیم اشترا۔ پلو آلڑو ئی کناں ایشیا، اے اشترا۔ اے پلو آلڑو ہما سمبہین انت، پدا سالونکی چیز سوار کناں، چارجل کناں، پل کناں۔ واہ، تو دپتری اے، ترا چہ باز معلوم داری مارا رسیت کت کن۔ آگے منی وجہ پتے مستریں ڈکشنری بل، مئے چیزانی بتل متل، یا ہر چیزک میزکیں گوں آنگو ما سکیتا وتی واجہ کرا پتیگا۔ جی، جی، واجہ، واجہ ء حیالداری بکن، واجہ ء ہزمت بکن، واجہ ء دائما اے وڑی چیز بیسک واجہ چی۔ جی، منی واجہ باز وش گپے، کہ لوگا نشتا کاپر ء چیرا، ہر کہ لوٹی یک کلو منی گپاں گوش بداری۔ گڑا تو فرمائے نے، بسر تو ٹیلیفون یک روچے بدے، ما گوش داریں۔ ما ٹھیک ہے، گو تو گپ داری نی لوگا چے، ما وان ملک سرا، چون یہ ترا چک وقت تو یہ سیا چے چارا مراگش کنگے، منا 3 روچے نوکی من صحیح بوتگوں۔ تو 3 روچے صحیح بوتگے، بلے پدا ما دیمے سالا کہ استیں بزاں 10 روچے چے رند پدا منی مراگش صحیح باں۔ چو مکنے۔ نہ، دگہ دے کاریں۔ دگہ نوکیں تامے، بچہ تام، شگام رگام نوکیں تام نہ لوٹی، یہ ہم لوٹی نا۔ یہ لوٹی بلے تو واجہ 2 بجے ٹیم بابو، 4 بجے کار ٹیم بے ٹیم۔ بکشی۔ سلامت باتے جگر۔ نہ، نہ، ما واجہ کائے، ما کائے، ضرور کائے، انشاءاللہ، آ کہ گوں ما بداری کنگے، لک منت وار کہ تو اتکے تو مارا سرپدی دات، پار دومی بارہا، او سرم سادے بارہا، او گوشداریں نصیر احمدا لال دیدار تئی ناما ندرے کنے۔ بے وپائیں جانل ءِ قصہ نہ بیت، ناز ءِ قصہ نہ بیت۔ بدگمانیں چاکر ءَ ٹاہے جتگ، شہ گنوکیں ہانل ءِ قصہ نہ بیت۔ اے سوت ندریں کلیں بانورانی نام ءَ، کلیں سالونکانی نام ءَ، اور ہر کسی کہ آروس انت۔ برادرم، اے سوت باز وشیں یا کہ اوچات و تربت سیاداں بلوٹے، فقیر کالونی ءَ نامی کتگ۔ فقیر کالونی توکہ ایک جاگہ ہستی، آئی ءَ گوشاں پریشان چوک۔ اودم پریشان، باز مرد پریشان ہوشی، بلے پریشان ہے۔ ایک ٹیلیفون گوما جوڑگ لوٹی، چارنے کہ چک کجا چی گوما ہمراہ داری کن۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ جی واجہ، کائے چک کجا چی و چی گوشگ لوٹے؟ شوکت جان بلیدئی چہ کیچا۔ اچھا، شوکت جان، مرچی تو کجام سوتا اور تو فرما؟ نوکے یار۔ نوکے نے، ہاں؟ ایک حصہ نہ گوشتا؟ جی، نہ۔ جی، جی۔ ایشی ءَ را مارا یک سوت چنا لوٹ کتگا، واٹس ایپ ءِ سرا، بلکنا گروپ ءِ توکا نا، اکبر آوارانی ایں، محمد اکبر آوارانی، بلے انو مرے دوراں دبئی ءَ ایں۔ آئی سوتی بھی گوشتگا، باز وشین ایں، ما آئی ہوں جہد کنیں کہ آئی پسند لوٹا، آئی گوشانی نادر بکنے۔ تو بگوشو تی سوتا۔ دلیگے دل دریا وا، تب زیبا نازیبا وا۔ دلیگے دل دریا وا، چک زیبا نازیبا وا۔ باپ پاتا کے آرا، تم نگندا پہنچاوا۔ دلیگے دل دریا وا، چک زیبا نازیبا وا۔ وا مطابق شپے پلی، در کایا پسوا داوا۔ تنیگیں دل دریا وا، چپ زیبا نازیبا وا۔ تو دیما تو تالے، بیا میں شارا پیڑا وا۔ تنیگیں دل دریا وا، چپ زیبا نازیبا وا۔ مردم وپسر چنگے، یادا پتے سناوا۔ تنیگے دل دریا وا، سبزی بانا زیوا وا۔ بھائی سلامت باتے۔ سلامت باتے جگر، آ کہ گو ما ہمراہ داری کنے، تبان گوش نکتنے کہ گو دل جولان کہ منت وارا۔ یک دگہ ٹیلیفونی گوما جوڑگ لوٹی۔ جی، السلام علیکم۔ تنا ودا تک ٹیلیفون بیا، ہاں، گڑا ما چندے کلوہانی نیمگا رویں۔ سلام دیگ انت۔ وعلیکم السلام۔ مہران چہ تربتا چی دیوانا دوست دارگ و گوش دارگ انت و گوشگ انت کہ دیوان شمے ماشاءاللہ زیبا انت اور مارا باز وشی بیتیں دیوانے گوش دارگا اور مارا بازیں سرپدی ہم رسیتیں۔ جی۔ سر توار ہچ صاف نہ انت، سر مرچی توار سک جہل انت۔ اے چون؟ بل نگورا چی رحیم امراض گوشگ انت۔ جی، جی، منی البت اے پیسری میسج گڑا بھی رحیم امراض ہے کہ آ ٹیما صاحب نہ ات انت، صاحب بوتا۔ مہر جان کلانچی او ساچان سلام دیگا انت۔ وعلیکم السلام، گوشاں کہ منی برات شاد باتے، مدام وش و جوڑ باتے، جمبر تی سرا ساحیل و ساچان باتاں، مدام سلامت باتے، گوں راجا ہوار و سلام پہ بانک پری جانا۔ جی تی سلام شتو بانک پری جانا سر بوتاں۔ و ہمے رنگا ریڈیو ءِ توار بالکل شر انت و صاف انت۔ لک منت وار، شر انت و صاف انت۔ تو گوشگے یک ٹیلیفونے اتکا، ہوارے گیجیں۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی، کائے چہ کجا چی و چی گوشگ لوٹے؟ من ہر گل دشتی جو پلے دشتا کی۔ جی، جی، ہر گل، چی گوشگ لوٹے دیوانے تہا؟ جی، ورا ہم سی مرچی مارا گوش کوئی نہ داشتا، سر حالا سرپد نہیں، اگر تو کم گوشے تے مہربانی بی۔ تو ہرچی گوشے گوشت کت کنے، چنا ما ایر کتگ کہ مکن پرائی کہ کنت پر تو، اگاں ہر وہدا دائما ما بچاریں کہ مردم دومی ءِ پل ءَ گیزینگ ءِ رندا انت کہ دومی ءَ را نقص و تاوان برسی، اگاں یکے سیر وست و ازگاریں اور دومی کہ نیست و نیزگاریں، آ گوشی پرچہ ایشی ءَ را ہستیں و ایشی ءَ را پرچہ رسیتیں، آئی ءَ را ہضم نبی۔ اگاں یکے دیوالے بندگ ءَ، گوشی پلانی ءَ دیوالے بندگ ءَ، پلانی ءَ اے ڈول کتا، نوں اڑانک دور دیاں کارانی توکا وش نہ باں۔ اے بدیں یک عملے، بلے ما گوشاں کہ یکے اگاں وش نہ بی پہ تو چاتے جاں، الم آ یک نہ یک روچے پدا ہمے چات ءِ تہا کئیت ءُ وت کپے۔ جی برات، من ہم تئی گوں یک ریکویسٹے است اگہ تو منی ریکویسٹ ءَ پورا کنے۔ بلے بلے، بگوشے منی گوہار۔ من گوشگ لوٹاں، من وتی برات خالد سہیل ءَ سلام دیاں، آ ریڈیو ءَ چہ بھی سلام علیک بکن۔ جی خالد جان، اش کنگ ءَ گوشی ریڈیو ءَ چہ مائک ءَ چہ من وعلیک بکن، ہم بدے سلامے۔ جی برات، من گوشاں وتی سلام ءَ ریڈیو ءَ چہ بداں، من وشی بی منی برات۔ وعلیکم السلام۔ عائش کو۔ منی نیمگ ءَ چہ بھی برات، وعلیکم السلام۔ جی۔ بہرحال خالد، شما مارا مجبور کنے کہ ما شما تو اے سبب آسر کرے، ہم منی کمک کاریں، پہ تو زور آئی ءَ گپ پرمائے، اشی ما کم کہ چہ مانگیشیں۔ جی برات، من و گوشاں تو برات خالد سہیل ءَ بیارے، یک روچے مراگش ءَ مہمان کنے گا، تو مہمان کت نہ کنے، مئے سلام ءَ ریڈیو ءَ دات کت بکن۔ بالکل، بالکل صحیح گوشے، اور چنا خالد وکیل پدا مارا گپا بند کن۔ جی برات، مگہ پرواہ نہیں، یک روچی وتی جاگہ ءَ چہ برات یا صالح ءَ بنا دیں، اگر نذیر حسین ءَ بنا دیں۔ ہاں، ٹھیک گوشے، ٹھیک گوشے، شر گوشے۔ جی، بگوش نو۔ جی برات، تو انچو کہ گوشگا ات کہ منی دور ءِ توکا ہما مردم ہمائی واسطہ ہما کارا کن کہ ایشی منی واسطہ بکن۔ جی۔ بلے من گوشاں چو نہیں۔ ہما کارا بکن کہ آ تئی واسطہ ہچ کار نہ کن۔ اگہ اے حسابا کہ تو گوشے منی واسطہ کہ آ کارا کن، من کناں، گڑا ایشی مانا بدل مانا، اے کارا تی ہچ مقصدے نیست کہ تو کنائی۔ اگاں تو چہ وتا چی کارے کنے، آ کارا اللہ بھی وش بی۔ اگاں یکی دومی مدد کمک بی۔ جی، جی۔ اگاں یکی دومی تو تاوان نہ کنے، اگاں یکی چیزے نی تو یہ چیزے دیے، اور تو پدا اے پشتا ہمے چیزا کنے کہ منی واسطہ باندا بکنتے۔ جی۔ من گوشاں چو نہیں۔ تو ہما کارا بکن کہ تئی واسطہ تو اے پشتا امیدوار مبے، گڑا بہتر یتر۔ جی۔ جی۔ بالکل، من ترا اجازت داتگ و دیاں، بلے تو ہم یک کارے بکن، بانکیں سنگینی گوہار عمیرہ ہر یک روچے بگو فون بکن اور مراگش بہر بزور۔ جی برات، ناممکن ہے۔ اچھا، ناممکن ہے؟ پرچہ ناممکن ہے؟ ہاں۔ پرچہ ناممکن ہے؟ جی برات، من اگاں منی جند لوگا بیتی، ما پرماتگا یا سیر و عروس کتا وتی شتا وتی لوگا، پمیشکا ناممکن ہے، وتی لوگا شتا۔ ٹھیک ہے۔ ما آئی ءِ واسطہ ہر وہد دعا کنیں کہ اللہ آئی ءِ زندگی ءَ را وش و آسراتی زندگی دے۔ پرچہ کہ مئے یار ریگولر کالر۔ جی برات۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، پرائیویسی ہستا۔ او یہ شعر منی نیمگا چہ اسپیشلی نہ تو پتہ ہی ناما، منی برات خالد سہیل ناما۔ جی، جی، بلے ارشاد۔ بیگاہی ءَ ابیتکیں ترا نشت و یاد کو، تئی ترانگانی توکا زردوں شاد کو۔ واہ۔ جی، جی۔ بیگاہی ءَ ابیتکیں ترا نشت و یاد کو، تئی ترانگانی توکا من زردوں شاد کو۔ تئی ہاترا ہوں سگیت چیزی مار شپا، تئی ہاترا ہوں سگیت من چیزی مار شپا، شپا۔ تئی ہاترا من ڈوک و ڈل رگت نپاد کو۔ واہ، واہ۔ کٹے؟ ساعت کوہن تاں نزاناں، مرگ سالے ءَ نیا، برزا چہ سست و کپتاں، پاہو من ساد کو۔ و پیشا نزانت، پجا نیاورت، باریں کئی مرچی کجا، امیتا تو آر گل دشتی سیاد کو۔ واہ، واہ، آر گل دشتی تو۔ سلامت باتے۔ وش دل باتے، وش دل باتے، سلامت باتے، آہگ ءِ گوں ہمراہداری کنگ ءِ لک منت۔ جی، مئے کلیں گوشداروکاں مہریں کہ دیوان ءَ بہر زوراں، وتی شعراں ہم واناں۔ اور شعر باز جوانیں شعرے ات کہ بانکیں سنگینیں گوہار آر گل دشتی ءَ ونتگ ات۔ شوکت حسن بلیدئی گوں ہمراہاں مارا یات کنگ ءَ انت، سلام دیگ ءَ انت، وعلیکم السلام۔ جوڑی ہم کنگ ءَ انت، منی را فون ہم کتگ ات، غالباً سوتے ہم گوشتگ ءُ سوت ہم شمارا دوست بوت کہ واجہ باز وش گوشت۔ جی۔ دگہ مئے گلیں گوشداروکے، ریڈیو ءِ توار صاف ایں، جست ءُ پسو سرمساد، ارے ہرا پر کنگ بیتیں۔ جی آؤ، بالکل، جست ءُ پسو تو ہم داتا، پذیر کریم ءَ ہم داتا، او واجہ لال دیدار ءَ ہم داتا۔ 280 ءِ رنگ پیداکیں، من نزاناں کئے بیتیں۔ چلو ٹھیک ہے، ہوارے گیجیں، چارنے۔ جی، السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ جی، وعلیکم السلام۔ جی سر، نازش گپ ءَ آں۔ ہاں، ہاں، جی، نازش، بگوش۔ سر، مرچی تو باز وشی سرارے کتا، پشت کپتگے بلے۔ دریا میں ڈال دو۔ اردو والا گوشاں، بلوچی والا گوشاں کہ نیکی ہمائی گوں بکن کنت پہ تو مدی۔ بلے ما نیکی ہما مردمانی واسطہ بکن کہ تو پہ آئی ءَ امید مدار، آئی ءَ کہ استیں بدلہ ملوٹ، پرچے کہ نیکی کہ استیں پہ اللہ ءِ رضا بیتی، ٹھیک ہے۔ پہ بدلہ مہ بیتی۔ بلے مروچیگیں دور ءِ مردماں بچار کہ نیکی پہ کہ استیں بدلہ کنگ بیتی، کہ من تی واسطہ کہ نیکی کہ پہ منی واسطہ باندا کہ استیں کارا کائے، پہ من یک نیکی کنے۔ بلے ما گندگ ءَ کہ مردمانی واسطہ نیکی بکن، بکن، بلے انگت ءَ گوشاں کہ تو منی واسطہ کجام دم جت، تو منی واسطہ کہ ہستیں آ چے کتا۔ ہمے مردم کہ ہستیں تو ہمیشانی گما نیکی کنے، پدا ہمے گیشتر کہ ہستیں تو دشمن جوڑ بنت یا ہر کہ مال جوڑ بنت۔ بلے اللہ ءِ رضا کہ ہستیں نیکی کنے، آ نیکی کہ ہستیں اللہ ءِ کرا کہ ہستیں ہچ رنگ ءَ گار و بیگواہ نہ بیتی۔ صحیح گوشے، اللہ وش دل باتے۔ باز جوانیں گپ جت، دیوان ءِ گڈی بہر ءَ تو اتکے، او وتی ہم کنٹریبیوشن دات۔ پری گل دشتی مارا یاد کنگا، دیوان ءَ دوست دارگ و گوش دارگ ءَ، شمئے ہم لک منت وار پری گل دشتی۔ و مئے گوما ہمراہ داری کنگ ءَ نظام صالح شادی کور ءَ چہ سلام دیگ ءَ، صالح وفا و اندگہ مئے گوش داروکاناں تئی سلام شت و درستاں سر بوتاں۔ مہر جان، مہر و ملک جان چہ سری کلہ گورکوپ ءَ چہ سلام دیگ ءَ، دیوان ءَ دوست دارگ و گوش دارگ ءَ، لک منت وار شمئے ہمراہ داری کنگ ءِ، گوما جڑگ ءِ۔ مئے گوما ہمراہ داری کنگ ءَ انت، گوشے کہ سلام منی دیرگیں سنگت قدیر واحد، عمر دوست کلکوری گوشگا، عمر دوست اللہ ترا سلامت بکاں، وش و وشدل باتے، دائما ہچ وڑیں جنجال مگنداتے۔ بسول سنٹ اورماڑا چہ جاوید جان الہی گوں ہمراہ زاہد جان الہی ءَ اے دمانا مارا ٹیکسٹ کنگا ہنت و ہمراہ داری کنگا ہنت۔ گوشی کہ وش آوازیں قدیر جان تو چونے؟ بالکل شمے لک منت وار، اے شمے مہراں کہ شما مارا دوست دارے، گوش دارے و پدا کلوہ راہی کنے۔ فراز مومن شے دگرے گوں ما ہمراہ داری کنگا، سلام دیگا انت، گوشیں قدیر جان سلامت، سلامت بات ئے، شاتکام بات ئے، مراگش برمش باز زیبا و دلکش انت۔ سر جی لہتیں سلاماں سرے بکن گوں، سر پذیر کریم نودزی ءَ، شوکت حسن بلیدی ءَ، شاری گل ءَ، رخسار دشتی ءَ و ثنا گل ءَ، راشد گلزار ءَ۔ تئی سلام شت و سر بوتاں، لک منتوار۔ قمر بدل ہم مارا کلوہ راہی کنگ ءَ، قمر بدل تئی ہم لک منتوار گوں دل ءِ جہلانکی ءَ۔ جی، من نوشین دشتی سلام دیگا انت۔ سلام علیکم گوشگا انت، جوڑ وش ئے؟ بالکل ما جوڑ وش برابر آں۔ دیمترا جست کنائیں کہ تئی طبیعت چونیں؟ وشیں۔ سرمساد یک انچیں سادے کہ گوک و ہر ءِ سر و دیما بندگ بیتیں۔ جی، قمر جان ٹیلیفون ءِ نوں وہد نئیں جگر، وہد کٹتا، یک منٹے پشکپتا۔ سلام دیگا انت نسیم دکاندار شیرونکار، دیوانا دوست دارگا انت۔ گوں دل ءِ جہلانکی ءَ منتوار آں، ہمے رنگ ءَ مارا یات کنگ ءَ ماسٹر دل جان رضا بالگتری، دیوان ءَ دوست دارگ ءَ، لک منتوار۔ عالم تراتی زامران ءَ چہ گوں ما ہمراہ داری کنگ ءَ، عالم جان، بلے تو ناں نیارتہ اے سالی، بلے منی ناں ہاں المی ءَ ایر بگاں۔ جان و جگر ساہ کپ ساہ بدل تئی کستر قمر بدل دیوان ءَ گوش دارگ ءَ ریڈیو کلب پسنی ءَ چہ، اور مارا آرگل دشتی ءَ بگوش کہ اے شعر پدا حسین دشتی ئیگیں۔ بلے آرگل ءَ گوشتہ وتی نام ئے گپتا۔ ٹھیک ہے، شعر و پدا حسین دشتی ئیگ انت، بلے آئی ءَ وتی نام گپتا چی بی؟ آئی ءَ نہ گوشتہ منی انت، آئی ءَ شعر ئے ونتہ۔ او زبردست انت۔ تربت کولواہ بازار ءَ چہ سمیر لال گوں ما ہمراہ داری کنیں۔ سمیر لال تئی ہم گوں دل ءِ جہلانکی ءَ منتوار آں۔ بل نگور ءَ چہ ہانی حبیب، ماہ گلین حفیظ ہم مارا گوش دارگ ءَ آں۔ سرمساد ہمیش ات کہ شما گوشتگ ات، بوتنت شمئے روان داتگیں کلوہ حال۔ ما لوٹیں چہ شما چہ اجازت ءَ، بانداتگیں دیوان ءَ اللہ ءِ گنجیں رحمتانی باہوٹ بات ئے۔